Tarsonggot do pangisi ni Desa Hinalang, Kecamatan Balige, Kabupaten Toba, mambege barita sada natuatua marujung ngolu di bagasan ni jabuna di ari Kamis tanggal 27 bulan 4 na salpu. Disura do nunga adong 2 ari natuatua i marujung ngolu di bagasan ni jabuna i. Sian hatorangan ni hampung di huta i, saleleng on adong do sada pahompu angkatna na mandongani natuatua i. Alai ndang tarbereng atik di dia ungkap ni pahompuna i dung marujung ngolu natuatua naung marumur 93 taon i. Mulana i karejo ma angka naposo paias luat ni parhutaan i. Disi ma songon na asing di angka naposo di lambung jabu ni natuatua i. Sai maos ma dituktuki halak i jabu ni natuatua i, alai ndang maralus. Sian i ma diboto parhuta i naung marujung ngolu pangisi ni jabu i. Dibaritahon hampung ma na masa i tu polisi dohot tu angka sisolhot ni natuatua i. Jala dipadenggan ma bangke ni natuatua i asa boi dipatupa ulaon adat tu partuatna. Begini, kebetulan keluarganya ini tidak ada lagi yang tinggal di sini, dia hanya tinggal bersama cucunya. Sementara cucunya ini bisa dikatakan termasuk anak liar gitu. Kadang ini kan ada dua pintu, dari pintu depan kita tidak pernah masuk, keluar masuknya dia dari belakang. Belakang itu kan pas jalan Silalahi Dolok. Jadi keluar masuk ini cucunya ini kita nggak pernah tahu. Kebetulan ini anaknya tinggal di Hutabayu. Nah, begitu digedor rumahnya, tidak ada jawaban dari dalam. Sehingga saya menyuruh dibuka dulu jendela, ternyata udah bau, ada bau busuk gitu. Jadi kita telepon keluarganya, kita bongkar dari lewat pintu belakang. Sementara orang tua ini udah pada posisi tertelungkup dengan dua selimut, dianya sudah meninggal. Mulana i sanga do disura songon na asing parmate ni natuatua i, lumobi ala saleleng on adong do pahompuna na mandongani ibana di jabu. Alai nunga dipatulus angka keluarga jala ndang pola be diotopsi bangke ni natuatua i. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.